Great. You want to. Oh, it's so high. Oh, it's wide open. Shopping cart. Get him! Get him! Nice. Good play. Nobody's there. You didn't know we were coming to the game when I said we're going to the game? Win? At least I would. I don't get it. I don't get it. Get out of the way! Sit down, sit down, sit down! Stop! Thank God you didn't throw a flag. There. Yeah, push her back. There. Yeah, in that corner. Yeah, hit that corner. There you go. There you go, hit it! Put some fire in the heel. Nice, man. Nice, there you go. Oh, that's a perfect one. Oh, that. Oh, he's putting his gloves back on. Told you, man. I would not throw the ball. I just. The only thing is, you don't want to be her decides that she's super good when you're in the star running back. Yep. Yep.